Păng rmal nau tih, yor tâm nau chroh păng, păng rmal nau tih. 50. Mưa năm. Tĭng nau vay Brah Ndu ntăm. Ta ri lah păng nŭm jêh. Tĭng nau vay Brah Ndu ntăm. Jêng ndơ păng lĕ. Jêng lah, ta ri păng lĕ rngôch. 100% ri. Păng ring tih. Lah rmal nau tih, păng âk ntil nau tih ta ri. Nguay bar âk mâu dơi kơp ôh. Tĭng nau vay Brah Ndu ntăm jêng lah păng bun nŭm jêh. Lah ma nĕ lah, nĕ jêng ndơ căn bản tâm nau he chroh gŭ rêh tâm ăp nar. Ndơ nĕ yơh nau he ŭch. Lah he gĭt kơt nĕ, gay ma he nkra tâm nau rêh jêng he, he tŏng tâm nau chroh he, tŏng tâm nau he gŭ rêh, gay ma ƀư tâm di he tĭng Kôranh Brah. Tơ lah he hŏ ƀư jêh nau nĕ, he gĭt lah, gâp hŏ bunuyh jêng tâm mhe jêh. Lĕ nau ueh, lĕ nau Brah Ndu ntăm hŏ gâp ƀư jêh. He gĭt jêh, lah he jêng bunuyh tâm mhe. Tơ lah he hôm e bar jêh ma ndơ nĕ, hôm e ƀư âk tĭng rnglay săk kơnh, nđâp tơ lah he gŭ tâm nau chroh, bu kơp jêng phung tâm mhe kđôi lĕ. Bi lah he mâu hŏ ƀư ôh tĭng nau Brah Ndu ntăm, nĕ lĕ he mâu hŏ jêng bunuyh tâm mhe ôh. Jêng lah nau chroh, jêng lah nau bước đầu tiên. He hăn lăp tâm nau tâm mhe đŏng. Nau di he jêng bunuyh tâm mhe ngăn jêng lah he tĭng tâm nau Brah Ndu ntăm. Nĕ jêng he hŏ geh jêh nau tâm mhe tâm he. Ri trong tơm ma phung he jêng trong 17. Tơ lah du huê gŭ tâm Brah Krist, păng jêng du huê rhăk njêng mhe jêh. Ndơ ơm rlau lôi jêh. Nĕ aơ, lĕ rngôch ndơ jêng mhe dadê. Mhâm knŏng nau Brah Ndu ngơi păng lah, mbu nơm gŭ tâm Brah Krist lĕ rngôch jêng ndơ mhe dadê. Mhâm nau Brah Ndu ngơi ŭch lah nô? Knŏng gŭ tâm Brah Krist, mâu lah tĭng Brah Krist. Păng jêng mhe jêh. Mâu khăch ôh ƀư ndơ ƀaƀă. Mhâm nau phung he gĭt vât ta nây? Kơ ŭch lŭp đŏng đê. Mhâm nau mĭn kơ đê? Gĭt sai đê. Kơ đê dơi sila đăng. Yor he chroh he tĭng nau păng ntĭm jêh ri he sŏk dơn. Ăt di đŏng. Nau di ăn păng, yor lah Brah Krist mâu geh du ntil nau tih ôh ta păng ri păng. Yor ri he chroh he tĭng păng. Jêng lah, tơ lah he du huê tĭng. Du huê mhâm bunuyh. Mhâm ndơ păng ƀư he tĭng kơt ri a. Ŭch lah ta aơ, tơ lah he tĭng Brah Krist, he mâu mra ƀư tih ôh. Nĕ clear. Ƀư kloh len. Amen. Kơt nĕ, tơ lah he du huê tĭng Brah Krist, Brah Krist he gĭt lah Brah Krist mâu mâp ƀư tih ôh. Kơt ri he tĭng Brah Krist, he ƀư tâm ban ma Brah Krist lĕ. Yor lah Brah Krist kơp he jêng du rnglay săk tâm Brah Krist. Di đŏng. Nĕ. Kơt ri tơ lah Brah Ndu kuăl phung he luh du bơh neh ntu. Phung tâm rnglăp jêng nguay tâm Brah Ndu. Jêh ri tâm ti păng phung he hŏ rhăk njêng jêh mhe. Mhe jêh. Yor lah he jêng kan păng. Păng rhăk njêng jêh he tâm Yêsu Krist ma kan Brah Ndu. He saơ, Brah Yêsu Krist njêng he tâm kan păng. Ma nau Brah Ndu ngơi ăn tâm ăp nơm phung he, gay ma he ƀư tĭng kơt nau he gŭ rêh tâm ăp nơm. Nĕ jêng trong sŭt Êphêsô kô 2 trong 10. Kơt ri, tŭ khân may khât jêh. Yor nau gŭ ngao, nau vay, jêh ri nau tih. Yor hŏ mâp nau khân may tĭng tông nau brah mhĭk kăl e. He gŭ u che kăl e nơh he tông brah mhĭk. Yor lah he hŏ tâm nau mhe mhan. Nau mhe mhan aơ yơh, ƀư nau têh ma phung he. Jêh ri ƀư gĭt năl Brah Ndu. Ƀư gĭt nơm ma rhăk njêng lĕ rngôch ndơ ndơ aơ jêng Brah Ndu nơm têh lơn ma lĕ rngôch brah. Moh nau Brah Ndu ŭch ngơi, ŭch nkah ƀa ƀơ, jêh ri ŭch nti ma gâp, jêh ri ma lĕ rngôch phung he ƀa ƀơ. Brah Ndu nơm rhăk njêng neh ntu, jêh ri lĕ rngôch mpômpa, jêh ri tâm nĕ geh gâp, jêh ri lĕ kơt êh. Ma yor nau nĕ, yor lah nau brah mhĭk ŭch tâm mpơl. Gay ma ƀư n'groh nau khlay Brah Ndu nar aơ. He saơ tum rhiăng tum tĭng nau chroh. Ƀa ƀă lah nau chroh aơ ma di, nau chroh ri ma di, nau chroh tŏ ma geh nau tâm klaih, nau chroh ri ma geh nau tâm klaih. Ma yor kan nĕ, yor lah kan brah mhĭk. Jêng Brah Yêsu khlay nơh, ăt brah mhĭk ndơm đŏng. Ăn may chon mon kômâk may mbah ma gâp. Gâp ăn lĕ rngôch bri rnglăch aơ ma may. Ma Brah Yêsu mâu tông đŏng. No, păng no. Yor lah păng gĭt, păng nơm yơh jêng Brah. Păng nơm ti, păng nơm yơh rhăk njêng lĕ rngôch ndơ ndơ ta neh ntu aơ. Pô ri Brah Yêsu păng mâu tông. Nar aơ tơ lah he tăng he gĭt, he saơ nau Brah Ndu ngơi hŏ chih. Brah Yêsu Brah Ndu nơm rhăk njêng neh ntu, jêh ri ăp ma lĕ rngôch ndơ ndơ mpômpa, jêh ri geh gâp ma lĕ rngôch kơt êh. Nar aơ tơ lah he gĭt păng nau nĕ. Brah nĕ yơh he yơk mbah nar aơ. Brah nĕ yơh he tĭng joi nar aơ. Brah nĕ yơh ŭch geh tâm nau rêh jêng phung he nar aơ. Brah nĕ yơh he rom păng. Jêng hăn ăch tâm nau rêh jêng phung he, gay ma he dơi jêng kon Brah Ndu. Mâu geh trong êng ôh, ơi ơi. Nar aơ, he saơ neh ntu aơ. Nau djơh mhĭk ƀrư̆ nar ƀrư̆ hao rô̆. Nau chroh njêng ƀrư̆ nar ƀrư̆ lơ ŏk. Thay vì chroh gay ma klaih yơh, gay nau tâm klaih, sŏk nau chroh nây lŏ tâm lơh tâm nkhăng tâm êh koh bơ rŭng răng. Rlau ma nĕ đŏng tât nau tâm nkhât ôm. Nĕ jêng kan brah mhĭk. Tơ lah he gĭt nĕ nĕ, tâm Brah Ndu. He uănh tâm ndrom samƀŭt Yôhan kô̆ 10 trong 30. Păng lah gâp đah Mbơ̆ knŏng ngoai dơm. Brah Yêsu đah Mbơ̆ knŏng ngoai dơm. Bu kơp tĭng nâm ŏk nau bu ntât, ƀiălah gâp sŏk nau ntât ngoai. Tâm ban ma tăp iăr, tăp pêt, he saơ păng tum geh ntil păng ta nĕ. Geh bar ntil. Tâm ngoai tăp tơ, tum ntil păng ta nĕ. Ngoai ntô dăng, bri ndri bă. Bar ntil ndri bă. Pe tâm dâng ri glo. Păng mâu tăp iăr nơh tơm. Brah Ndu ăt kơt nĕ lĕ. Păng mâu geh êng êng. Tĭng nau bu ntât păng kơt nĕ. Mâm nau ŭch lah kơt nĕ? Tĭng nau he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi hŏ nkoch kloh rah vah đŏng. He kơp lah Brah Ndu Yêhôva. Ntơm kăl e nơh, u che he mâu gĭt saơ, ƀa hên jai lah he mâu gĭt saơ ro. Ndơ mâu klă ro. Jêng lah u che he kăl e nơh mâu gĭt saơ đŏng. Knŏng tăng bâr ngơi đŏng. Ma Ađam Êva ăt bâr ngơi lĕ. Ma phung i Môis ăt bâr ngơi lĕ. Ma i Abraham ăt bâr ngơi lĕ. Ma nau bâr ngơi dadê. Nau njêng neh ntu ăt ma bâr păng ngơi lĕ. Ma nau bâr păng ngơi, dơi jêng lĕ rngôch mpômpa. Jêh ri ma nau bâr păng ngơi, lĕ rngôch bunuyh u che he kăl e nơh tông bâr jêh gĭt nơh. Mbu nơm tông bâr păng, gĭt păng tĭng nau păng hŏ ntăm, nơm nĕ geh nau mât ton. Mbu nơm nau mât ton he saơ kloh rah vah ngăn. Tâm ban ma i Abraham. Tâm ban ma Ênôk. He saơ tơ lah tông ri hăn ro, geh nau mât ton. Mâm nau mât ton Brah Ndu ăn? Tâm ban ma i Abraham. Gâp mra ăn ma may kon sau may tâm ban choih tâm dak mƀŭt, tâm ban ma mănh klơ trôk. Nar aơ he saơ. Mbu nơm kon sau i Abraham aơ? Lam neh ntu kon bunuyh nar aơ. Lĕ bêng neh gĭt. Tât tâm lơh tâm sreh tâm pit hê, jêng gĭt jay neh ntu nar aơ. Tât mâu hôm geh ntŭk gŭ, ntŭk bưng ni bưng ga. Ƀiălah tâm nĕ geh phung klach yơk ma Brah Ndu, geh phung mâu.